Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Una visita. Nꞌar nze̱ngwa. Gi hye̱gugi ga ñudi, gi ꞌraki ir se̱ki. Dar Xuwa Pere. Di mpe̱fi har dötö ngu ya nsödi. Di honi ar Pale García. Di ꞌraꞌi ar nzo̱ho̱ xiñho, Pale Xuwa. Ya di to̱ꞌbahe. ¿Ar Pale García ya ꞌbu̱bya? Di tsa̱ xiñꞌu̱. Nöꞌö pe̱tsꞌi tsꞌohni ko ar ndö. Bi ꞌya̱di gi to̱ꞌmi nꞌar tꞌu̱lo ora. Di tsa̱ mu̱ñu̱. Di pe̱tsꞌi txꞌu̱tho ar tꞌolo ora. Da zo̱kwa nꞌa ngutꞌa. ¿Dar tsa̱ ga to̱ꞌmi nuwa? Desde luego que hö. Gi tsa̱ya̱. Gi hñudi nuwa, ha̱ gi ne. Gi hye̱gigi ga lei nunar he̱ꞌmi. Nuna gehnu̱ ár ngötsꞌi ar he̱ꞌmi pa to da meya ar ntꞌotꞌi ar hñöhñö. Pe gi hyandi, ꞌñenö ya tso̱ho̱ ar Pale García. Hadi, Pale Xuwa, gi punigi, xta zo̱ho̱ nꞌa xti bi nde. Hinꞌö, hinꞌö, xka tso̱ke xiñho, komo ngu nzambu̱. A Pale Xuwa, nuꞌi gar nꞌa hoga xanate pa gi hyotꞌi ya thotꞌi.